Re' Poqomchi' Molaab' reh Molaab' Mayab' Chii' ripaxiil i riyuq'eej taqe aj Poqomchi' jarub' kitz'ihb'aam kiib' pa ruman i Poqomchi' Molaab' reh nimlaj moloj iib' narub'anjiik chiwach i haab' wili. Re' nimlaj moloj iib' narub'anjiik chi ruwach 2 rub'eeh i poh agosto ayu' pan nimlaj molb'al iib', Hotel Casablanca, ma' najt ta ruuk' i Cruce del Cid reh i tinamit Munchuh. Narutoq'iik on narup'uhtiik manlik 7 k'am reh wahq'eq eh narukuxiik ponoq 16 k'am reh ixq'eq. K'aleen, tuut. K'aleen. ¿Mi suq ak'ux? Suq nuk'ux. Jenaj naq ti ahuuj wili, re' yuq'unik reh Molaab'. Jale' aweh, wila' ma' xponik ahuuj, ma akapaaj, tiponoq ruum noq wilkaat pa ruman. Chakuy, chak'am i rumiij aDPI. Eh je' wo' hoq naruwih'iik jenaj mayijinik pan peet q'iij reh poh agosto, ayu' pan ak'laj rupatil i Poqomchi' Molaab', pan tij Chijacorral, pan rub'eeh Pansalché, pan tinamit Chi B'aatz', narutoq'iik on narup'uhtiik manlik 16 k'am reh ixq'eq. Tiq'uyeej taq pan peet nimlaj moloj iib' keh jarub' kitz'ihb'aam kiib' pa ruman i Poqomchi' Molaab'.